Kotoma asuban nu eleleba ituŋa aimoriarit eŋarenok da kojaikina osomero lo Asuret Primary, epresident lo epate loka FDC, Patrick Oboi Amuriat, ŋesi abala ebe ibumakinos eŋarenok luko Teso kanu apol itia akwamakit akutukanut keda aretonokin. Konye politics nu akutukanut ekoto nalemar o Teso. Politics nu areyo ekoto nalemar o Teso. Politics nu aremonor keda akutukanut ekoto mamet o Teso. Naarai lolo irai ijo member lo a parliament, moi boŋun jo ore. Nyekikiari do nace ko naarai diraja ijo NRM. Ajere ŋa caubera kwap, konye boŋ edou alota Misiri. Akukuranu toko nyeselomunata jokisio. Emamete kapununu abure, ebe jaute parish anyamate iboro isapu kanina. Naarai ikere keparish ŋon, ijaikita ijo epaja ŋon elon. Lomo aceti dapere jo. Ekansila LC5 etem Tubur, Bob Owiny, ŋes abu kigaŋ aomisio Amuriat, kobala ebe ekoto eŋarenok luko FDC aimorikikin aitopol epate. Mam arai poa, tioni mam etora vice president, tioni mam etora speaker, ijaikita oni iboro ŋunu, cepaka nu ŋes da alomun. Ido are kusho ŋunu kere jake kani da toma. Ido akoto ŋa ailip arai jo NRM, ekoto na ilipanikini Amuriat. Etamite itiji ŋes opate lo FDC, ice tuŋa kwi la roko kokwi. Konye mam lasuban ebun acamun, ebun ŋes aiguo, ido ejanakina akwap na Uganda doketeta ŋi. Toto ne itodikini Uganda be oni da be Iteso igaŋo oni look. Lolo be ana etodikisi ŋun epotu ebe mam iso irai ituŋa lejuera dakai. Opotu Soroti ogeta boŋora mametoni. MP na aberu ko district a Soroti korai da bobo atupiton epresident ko pate lo FDC anatar Teso kere Anna Adeke Ebaju ŋes eyalama kanu ituŋa ka ipejok aigaŋ ŋes. Ewike kada kada ejai naarai ipu igrupun o district alo Soroti ipereja adumun anepeta aŋini calo ejasi igrupun ediparete maybe akany. So akes apolo ocaloi 400 keda 50 ipu igrupun lu epudasi agaŋat kere acamutu kesi ebe iŋa ikeu ijo aberu ikeu jo nyo ekal. So anu aŋun akoto ŋa aisalamikin kesi imilionin akwatarei ŋun. Beteka ofisa yataine 150 konye still ejaune kada kada. Ebaka ebe mot mot idolin elwana. So erai ŋin ageunet ke konye ebuni eproject ŋun apolor a department. Nuka TV East, Rebecca Moŋin ka Alfred Atwau ko district a Soroti.